السلام علیکم دوستو، میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے چینل میں۔ ایک بہن نے اپنے بھائی کو جیل پہنچایا۔ اس نے کیوں جیل میں پہنچایا، سب سے پہلے آپ یہ ویڈیو کلپ دیکھو۔ پتہٕ کِتھ کٔنۍ کٔرنووُن تۄہہِ سُہ گرفتار؟ پتہٕ حظ کٔر اَسہِ کٲم، مےٚ کوٚر پتہٕ أکِس حظ فون یِتھَے پٲٹھۍ، تٔمِس کٔر مےٚ میسیج، مےٚ چھِ ژےٚ نِش کٲم، ہُہ یہِ، سُہ چھُ ڈرگ ڈیلر حظ۔ وۄنۍ کٔر مےٚ تٔمِس میسیج حظ، میسیج کٔرِتھ تہٕ اوس نہٕ سُہ تیار حظ دِنہٕ خٲطرٕ کِہیٖنۍ۔ پتہٕ کوٚر مےٚ بیٚکِس سۭتۍ کانٹیکٹ، ییٚمۍ مےٚ مطلب تٔمِس نِش دیٛانو حظ ڈرگس۔ تہٕ أمِس کوٚر مےٚ فون حظ، مےٚ دوٚپُس، مےٚ چھِ یِتھ پٲٹھۍ ضوٚرَتھ۔ دوٚپُن، ژٕ کَتھ کَرٕ؟ مےٚ دوٚپُس، مےٚ چھُ پَنُن بوے تھاوُن بنٛد، تٔمِس چھُ مےٚ پرچہِ دیُن۔ سیوٚد؟ اہن حظ، آ، سیوٚد۔ تٔمۍ ووٚن، دوٚپُن، ژٕ کیٛازِ تھاوان بوے بنٛد؟ دوٚپمَس، مےٚ چھُ باسان یِہوٚے اَکھ اوپشن، ییٚمہِ سۭتۍ اَسہِ بوے گژھِ ٹھیٖک۔ تٔمۍ، بہٕ وَنَے ژےٚ علاج۔ دوٚپمَس، یُس ژےٚ علاج وَنَکھ، سُہ چھُ اَسہِ تٔمِس کوٚرمُت۔ تٔمِس چھُنہٕ وۄنۍ کِہیٖنۍ پَرٕ۔ ژٕ کیٛاہ وَنَکھ تورٕ، سُہ چھُ مےٚ پَے۔ وۄنۍ چھُ اَسہِ لاسٹَس یِہوٚے علاج، تٔمِس چھُ اَسہِ FIR دیُن۔ تِمن کٔر مےٚ کٲم حظ، تِمن ووٚنُکھ، دوٚپُکھ، "بہٕ کرے ژےٚ صبحٲے فون، ژٕ کرکھ مےٚ پیمنٹ ٹرانسفر تہٕ میٲنِس اکاونٹس، بہٕ ونے ژےٚ پتہٕ، مطلب، بہٕ کٔژ بجے دِمے ژےٚ۔" مےٚ ووٚنمَکھ، "کٔژ بجے؟" تِمو دوٚپُکھ، "9 بجے کٔرۍزِ ژٕ فون، بہٕ گژھٕ چانہِ خٲطرٕ، بہٕ اَنہٕ۔" بہٕ چھُس وَنان کہِ پَتہٕ کِتھ کٔنۍ رَٹنووُن؟ یُتھُے مےٚ پتہٕ مال اوٚن حظ، تہٕ تۄہہِ ووٚنوُ کہِ بٲیِس کوٚروُ سُہ حوالہٕ، تَمہِ پَتہٕ دیٛانووُ پُلیٖس سۭتۍ؟ آ، تَمہِ پَتہٕ دیُت سُہ پُلیٖسَس اَتھ پانَے۔ اچھا، پانَے دیٛانووُن پُلیٖس سۭتۍ، رَٹنووُن پانَے۔ آ، رَٹنو پانَے۔ تہٕ اَتھ منٛز ما گوٚو تۄہہِ کُنہِ جایہِ فیٖلِنٛگ یِوان، اَکھ شفقت یِوان بیٚنہِ ہٕنٛز؟ نہ، یُس اَسہِ تٔمۍ سٕنٛز، مطلب، فیٖلِنٛگ چھِ یِوان حظ، مطلب، اَکھ بیٚنہِ ییٚژھِ نہٕ زٕہٕنۍ کہِ أسۍ چھِ یَژھان تٔمۍ سُنٛد بَچاو حظ، اَکھ بیٚنہِ ییٚژھِ۔ تُہۍ چھِو یَژھان زِندگی بَچاوٕنۍ؟ أسۍ چھِ یَژھان تٔمۍ سٕنٛز زِندگی بَچاوٕنۍ۔ اگر أسۍ یَژھان آسہو کہِ یہِ گژھِ ہے مَرُن، أسۍ ترٛاوہون سُہ یَلہٕ، أسۍ کَرو نہٕ یِژھ، مطلب، یوٗتاہ بوٚڑ سٹیپ تُلو نہٕ أسۍ کِہیٖنۍ حظ، أسۍ ترٛاوہون سُہ یَلہٕ ییٚلہِ أسۍ یَژھو، مگر أسۍ چھِ تٔمۍ سٕنٛز زِندگی حظ یَژھان، کیٛازِکہِ سُہ اوس واریاہ اَصٕل، واریاہ اَصٕل اوس سُہ، سُہ لوٚگ غلط لٔڑکَن سۭتۍ۔ دوستو، اس کا بھائی ڈرگس کر رہا تھا۔ اس کی بہن سوچتی تھی کہ اس کی زندگی کیسے بچ سکتی ہے۔ دوستو، اس کی بہن اسے ہاسپٹل بھی لے جاتی تھی۔ اس کو ایک دن کے 5000 روپے لگتے تھے، لیکن وہ پھر بھی ڈرگس کرنے سے نہ ہٹا۔ دوستو، پھر انہوں نے اسے پولیس کے حوالے کیا۔ دوستو، انہوں نے یہ صحیح کیا یا غلط، آپ کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں۔ دوستو، جیل میں اسے ڈرگس کون دے گا اور اس کی عادت بھی ختم ہو جائے گی۔ دوستو، ملتے ہیں نئے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔